Mông anei kâo mơ̆ng kơ lu bi bang mĭt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing, klei anei mơ̆ng kiăng dah hŏng klei ră ruê, hŏng klei lu mta ƀing tơpul Yuăn rnuk khua đưm dih hŏng klei Nguyễn Văn Thiệu anei. Yua anăn ta ƀuh hiưm pă lĕ, rnuk Nguyễn Văn Thiệu hlâo lĕ ñu lĕ kơ ƀing knŭk kna Yuăn Cộng sản Việt Nam anei hiưm pă ta ƀuh. Yua anăn brei mơ̆ng brei mthưr lĕ, brei bi bang ană tring ƀuôn sang ƀuh klă. Thâo krăn tlei hdĭp kơ Yuăn, ƀing Cộng sản ñu lợi dụng kơ lăn tăp ngư ta, lĕ bi bang prăk ñu ruê klĕ, mơ̆ng mă klĕ tlei ñu ruê pdah prăk ană ƀuôn sang ta. Anăn lĕ dah kâo ruê, kâo pô, sĭt nik ƀu tŭm nŭm ôh yŏng ta. Yua anăn kâo mă kâo phim ñu anei yơh, tlei video kơ ñu anei mdah kơ rĕ, tài liệu kơ ñu anei brei ană ƀuôn sang ƀuh klĕ. Pơñen klĕ kơ đảng Cộng sản ñu lợi dụng kơ lăn anih. Tăp ngư ta lợi dụng kơ đảng Cộng sản anei, plư lăn ala kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng ta ñu ta. Yua anăn mơ̆ng bruă ih mơ̆ng khua Yuăn đưm dih, Nguyễn Văn Thiệu. Mdah klĕ, mơ̆ng brei ti lăng. Có một thực thể đầy đủ như mọi quốc gia độc lập khác ở trên thế giới, được quốc tế nhìn nhận, có quốc hiệu là Việt Nam Cộng Hòa, có cờ vàng ba sọc đỏ, có quốc ca, có hiến pháp, có chính quyền dân cử từ trên xuống dưới. Không ai phủ nhận được. Rồi thằng Cộng sản âm mưu thôn tính trước 75, và đến ngày 75 thì nó cưỡng đoạt công khai. Tất cả những cái người ký kết hiệp định Geneva 54 và ký kết hiệp định 73, dù có yếu, dù có hèn, dù có chối, dù không dám làm gì, không dám nói, cũng phải nhìn nhận đó là một hành động xâm lăng bằng cách vi phạm hiệp định Ba Lê. Yua anăn ih ƀuh leh kơ bi bang prăk ñu thâo. Ƀing knŭk kna kơ đảng Cộng sản Việt Nam, ñu pia xâm lăng mnuih lăn tăp ngư. Yua anăn lu mta ñu ký kết, wăt mnuih mluk mgu ñu lĕ, wăt mnuih ƀu thâo bi phô, ăt thâo mơh. Kơ đảng Cộng sản Việt Nam anei, mơ̆ng miền Bắc trŭn anih sua lăn tăp ngư. Yua hiưm pă lĕ, Yuăn ñu pô yơh, kơ đảng Thiệu đưm dih, Nguyễn Thiệu hlâo dih, hăng Bảo Đại. Ñu thâo kơ tlei anei, ƀu djŏ ñu ƀu thâo, ñu thâo đah dŏng pơ mă. Mơ̆ng ñu lĕ wăt ƀing mluk mgu ƀu thâo phô, tăm ăt thâo mơ̆n kơ tlei anei. Yuăn ƀuh. Ñu anăn jing Yuăn ñu pô pơhiăp anei, tơdah ta hiăp mă ta ñu lĕ mơ̆ng xuyên tạc bóp méo ti ñu. Săm ră anei ƀă mơ̆ng mă Yuăn ñu pô mơh pơhiăp, brei ih mơ̆ng klă. Hlei pô ñu ngă prăk Yuăn ră anei brei ih kăt klăng. Hlei Nguyễn Văn Thiệu hiăp anei. Ih mơ̆ng ten kơ mơ̆ng mdah dơ̆ng. Ră ruê. Liên Hợp Quốc ký vô không dám làm gì, nhưng mà Liên Hợp Quốc cũng phải nhìn nhận đó là một hành động xâm lăng trắng trợn, không chối cãi được. Cộng sản là ngày nay nó còn ngạo mạn, nó đứng trước cái dư luận thế giới ngây thơ nó nói: "Mấy ông sao mà ngây thơ quá, chứ tôi rõ ràng tôi xâm lăng chứ, tôi có chủ mưu chứ, cộng sản quốc tế rõ ràng, thì tại mấy ông không biết, chứ tôi lật lá bài lên tôi chi." Đấy. Thì ngày nay ai nấy cũng nói rằng, à, thế là mình khờ dại. Có người thì người khờ dại thiệt, nhưng mà có người giả đò không biết. Đó, nhắm mắt, bịt lỗ tai. Thì nói đó là một cuộc cách mạng của nhân dân miền Nam do Mặt trận Giải phóng miền Nam đặt ra. Ih ƀuh leh kơ tlei ră ruê, ñu lĕ mơ̆ng ih thâo, ƀing ih thâo mơh, săm mơ̆ bi bang prăk gĭt kiăng dah lĕ, mơ̆ng thâo mơ̆ng jing mnuih xâm lăng. Yua anăn ră anei ñu wê kơ ană ƀuôn sang ta ñu gŏ kiăng bĭt pih, săm ñu mông anei ñu dui anăn čem pih mông leh. Yua anăn ƀuh yŏng tơ ƀuôn sang khăp ing, ƀing ih bi bang hăng tlei ta thâo. Yuăn ƀu djŏ ñu ƀu thâo ôh, ñu dôk lăn ta ñu thâo klă. Wăt công an, wăt ană pia ñu pô, ñu thâo, ƀu djŏ ñu thâo đah dŏng kơ tlei anei. Yua hiưm pă anei, ñu ngă Yuăn pia kơ ih tăm yơh. Kiăng xâm lăng tăm yơh. Yua gĭt, ñu ta ñu lĕ yap ta ñu yŏng tơ đuč. Tơdah yŏng ta lĕ ñu, hŏng ta yŏng tơ hiưm pă ñu ƀu thâo lăng klă kơ ta lĕ. Yua gĭt ñu kiăng prai kơ ta hrăp trit mông, yua gĭt kiăng pơjing ta, yua gĭt ñu mă krư̆ ta. Yua anăn ta. Anei kơ mơ̆ng dơ̆ng tlei Nguyễn Văn Thiệu hiăp anei. Khua ñu đưm dih. Ƀing Yuăn hải ngoại anei, đảng Cộng hòa. Cho nên cái chuyện đó, ngày nay nhân dân miền Nam phải xác nhận là Việt Nam Cộng Hòa vẫn là của nhân dân miền Nam và vẫn tồn tại. Tồn tại trên căn bản pháp lý, Hiệp định Ba Lê, và tồn tại luôn cả trong lòng của dân tộc miền Nam đã bị mất nước. Cho nên, nhân dân miền Nam có quyền đòi hỏi cộng sản Bắc Việt xâm lăng phải trả lại cái miền Nam cho nhân dân miền Nam. Nếu như cộng sản Bắc Việt không chịu trả lại thì nhân dân miền Nam là kẻ bị xâm lăng. Có quyền đánh đuổi kẻ xâm lăng ra khỏi nước. Đó là quy tắc, bi bang mĭt wa. Tơdah ñu ƀu hmư̆ lĕ ƀu gưt ôh, leh dơ̆ng ta có quyền ta đuổi kơ ñu. Yua gĭt anăn ƀu mâo soh lĕ phiăn quốc tế ôh. Yua anăn lĕ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hă anei lĕ ñu mưu mô, ñu pơmĭn hăng tŭ tui ti ñu đuč. Săm ñu ƀu thâo ôh lĕ phiăn arăng brei ih có quyền ih đuổi kơ ñu. Yua kơ dah ñu ƀu kiăng mềm dẻo, ƀu thâo khăp, ƀu thâo wê lăng ih, ih có thể đuổi ñu. Tơdah ñu hdĭp hiam, tơdah ñu hdĭp klă, thâo khăp, thâo wê lăng, thâo pơlir kơ đảng ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta, ta dôk bi thưt ñu. Pơ anei hiưm pă, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jai ngă ktang tui. Krư̆ tui, čăm biêng tui kiăo mă lăn ala, kiăo mă ană ƀuôn sang ta. Krư̆ ană plei pla ta lĕ mă lăn ala ƀu brei ta mâo hdĭp hŏng tơlơi lăn ôh. Kơ ta kiăng hdĭp. Mơ̆ng anei ană ƀuôn sang ta ñu rŭng. Rŭng hiưm pă ur krao leh dơ̆ng ană ƀuôn sang ƀu kiăng chấp nhận dah kơ ƀing Yuăn kơ Đảng Cộng sản Việt Nam dôk mơ̆ng cai trị mơ̆ng lăn anih Tây Nguyên. Đó là quy tắc. Tơdah ñu tŭ Ñu hŏng ta, ta có thể pui ƀơ̆ng mbĭt hŏng ñu. Leh ñu khăm tui gưt lĕ phiăn ta, ta tui gưt lĕ phiăn ñu mơh. Pơ anei hiưm pă, kiăng tự trị dơ̆ng mơ̆ anei, tự trị anăn abih leh. Ta ƀu mâo kiăng yua găt. Mơ̆ng blan dăm brei hlei dăm tih, ta mĭn Nguyễn Thiệu hŏng Bảo Đại hlao anăn tŭ hŏng ñu lĕ, tự trị tăm ăk. Săm ñu anei săm ta có quyền ta mơh, ñu quyền ñu mơ̆n, prŏng ñu ta quyền ta mơh. Ră anei ta kiăng mâo tự trị, ta ƀu kiăng tự trị hŏng ñu ră anei. Ly khai yơh. Ñu pui ƀơ̆ng mơ̆ng ñu, ta pui ƀơ̆ng mơ̆ng ñu. Ta pui ƀơ̆ng čar ta, ñu pui ƀơ̆ng čar ñu. Ly khai ta kiăng anei, ƀu djŏ kiăng tự trị. Tự trị ta yua leh. Săm ră anei cộng sản hă anei ñu lợi dụng hă anei ta, ñu mŭt tơma hă anei, ñu xâm lăng, xâm lược lăn anih ta. Anăn mơ̆ng anei ta có quyền đuổi tơ ñu. Ƀu kiăng tŭ, ƀu kiăng ñu tŭ mbĭt hŏng ta. Chính Yuăn, Yuăn ñu pô hiăp, Nguyễn Văn Thiệu anei hiăp msĕ mơh brei hmư̆. Brei hmư̆ ƀiă kơ drei tơngơ̆ ƀu yang anei. là bị mất nước. Cho nên, nhân dân miền Nam có quyền đòi hỏi Cộng sản Bắc Việt xâm lăng phải trả lại cái miền Nam cho nhân dân miền Nam. Nếu như Cộng sản Bắc Việt không chịu trả lại, thì nhân dân miền Nam là kẻ bị xâm lăng, có quyền đánh đuổi kẻ xâm lăng ra khỏi nước. Ih ƀuh ya, đó là một cái luật dĩ nhiên. Đây là cái luật, ta bị Tàu đô hộ cả ngàn năm, Tây đô hộ cả trăm năm. Ai muốn kêu mình cái gì, cái gì, ai muốn đổi tên thây kệ họ, tên của mình không khi nào mình đổi, mình quốc gia mình vẫn còn. Và mình vẫn còn cái quyền đó, mấy ngàn năm cũng được, mấy trăm năm cũng được, lúc nào mình cũng còn cái quyền đòi hỏi người ta phải trả và cái quyền đánh đuổi người ta ra khỏi nước, bởi vì cái đó là của mình. Cái vấn đề mau hay là chậm, nhiều hay là ít, là mấy trăm năm, mấy chục năm, lúc nào cái quyền của mình cũng vẫn tồn tại. Cũng như cái người mắc nợ của mình đó, thì nợ vẫn là nợ thôi, chứ còn không có nói mà cái gì mà xóa cái nợ đó được. Kẻ xâm lăng phải trả đất đai xâm lăng lại cho người bị xâm lăng. Ih ƀuh mĭt wa. Klei anei đah đŏng leh ta ƀuh pih păng prăk ƀing kẻ xâm lăng lĕ. Arăng có quyền mơ̆ng arăng lĕ ñu xâm lăng, si mnuih xâm lăng. Mnuih đom mnuih arăng khăm yap ñu mnuih đom mnuih. Ƀu mâo xâm ta kơt lĕ ƀu mâo anăn lĕ quy luật. Yua dah pih păng ñu ră ñu hdĭp ñu klă ñu jrưng, ta dơ̆ng hdĭp ñu, ñu hdĭp ta. Ñu ƀu djŏ hŏng ta, ih có quyền ƀu kiăng kơ ñu. Anăn yơh. Anăn si kơ Nguyễn Văn Thiệu anei ñu hiăp ƀuh klă kơ klei anei. Yuăn ñu pô mơ̆ thâo ih ƀuh yơh. Hiưm pă anei čri ƀuôn sang ta Dega ta mă ñar ta ƀu thâo lĕ. Yuăn anăn dua. Anăn ta lĕ anei mơ̆ng thưr kiăng mdah pih păng prăk ta mưn thâo klă kơ klei hdĭp kơ ta, kơ ta čičing. Anei lĕ nao pơti hâo hâo, nao pơti hâo hâo, mŭt hĕ kơ Yuăn. Mŭt tơma, ƀơ̆ng ta prăk kơ Yuăn, tŭ anăn kơ Yuăn. Plư anăn kơ Yuăn, mơak ta kơ Yuăn yơh, hiưm pă. Yuăn pô anei ñu kăn kiăng lĕ mơh dăng Yuăn ñu pô. Pui čri ta mơ̆ng ta ña Dega ta hiưm pă lĕ. Ta ƀu kiăng ôh lăn ala ta, ta dôk sui thŭn jŭn blan leh. Tŭm gưl, tŭm rnŭk ta djiê yua kơ Yuăn. Yua kơ lĕ, hiưm pă yua kơ ta ƀu djiê yua brei kơ lăn ala ta pô, sang anôk ta pô, ană biă ta čô pô, plei pla ta pô lĕ. Ta pơdrŏng anei kơ djiê brei kơ Yuăn, djiê brei kơ Mi, djiê brei kơ Prăng. Ta mĭn mơh klei anei. Anăn ră mơ̆ng dơ̆ng Nguyễn Văn Thiệu hiăp anei, klei ñu ră ruê anei. Còn cái khi mà tôi nói Việt Nam Cộng Hòa đó, có nhiều người xuyên tạc nó, cho Việt Nam Cộng Hòa là chế độ Đệ Nhị Cộng Hòa, là ông Thiệu ông này. Hôm nay sẵn đây tôi cũng phân tích. Việt Nam Cộng Hòa có ra đời từ ông Thiệu đó. Việt Nam Cộng Hòa ra đời từ 26 tháng 10, 1956 luôn mà. Cựu Tổng thống Ngô Đình Diệm là ông Tổng thống đầu tiên của Việt Nam Cộng Hòa. Sau khi chế độ Đệ Nhất Cộng Hòa bị lật đổ, thì chế độ Đệ Nhị Cộng Hòa hay là Hội đồng Tướng lãnh có đổi quốc hiệu không? Có đổi quốc kỳ không? Có xóa bỏ Việt Nam Cộng Hòa không? Chỉ có đổi một cái chế độ thôi. Thì chế độ, bao nhiêu chế độ cũng có thể đi qua được, có nhiều chế độ có một ngày, có nhiều chế độ 10 năm. Bao nhiêu chế độ cũng đi qua được, chỉ có một cái quốc gia và nhân dân còn ở lại. Yua anăn mơh mông anei mei bơni kơ bi păng ană tring ƀuôn sang khăp ing Dega News, čiăng mjưh hŏng klei ruă ruê, ih hmư̆ klei kơ mei dah klei phim tài liệu anei lĕ. Brei kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ƀuh pơñen thâo pơklă, hdră kơ bi păng bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng čiăng mâo klei găl, keh găl ñu. Ta có quyền đập čiăng kơ ñu tŭm bĭt kơ ñu. Ƀu mâo pô hlei ta, pô hlei ôh, pơgô̆, kơtit ta čiăng tĭt ñu Yuăn. Không ai ép buộc ñu yơh. Bi păng kơ ta yua nhân quyền, nhân quyền ta čiăng kơ ta pô, lăn ala ta pô, kiă kriê ta pô, nhân quyền, quyền ta quyền ta čiăng ñu yơh. Anăn ñu lĕ bi păng pô hlei hlei xâm lược xâm lăng, ta có quyền đuổi kơ ñu, không cần ñu tŭ mơ̆ng anih lăn čar tăp ngư rô. Anei yơh, bơni bi păng.